लो, गोले वाला, बर्फ के गोले वाला, मीठे मीठे, ठंडे ठंडे। लो, गोला ले लो, गोला, 10 रुपया को एक गोलो, सस्तो सुंदर, मनपसंद सब कलर डलवाओ। गोला वाला, अरे गोला में सब कलर लाखोगा के खाली दो तीन कलर लाखी ने दई दोगा? अरे दादा, 10 रुपया में थोड़ो थोड़ो कलर सब लाखी दूंगा, थारी हर पूरी कर दूंगा। और बोलो। ने काओ बा, वो गोलो सूखी लांगा मी, ने वण में रस कम पड़ी जावा तो और रस ऊपर ती लाखी दोगा कई? अरे यहाँ बैठी ने खाऊंगा मु। ए ना ना, बार बार रस नी देवागा, एक बार रस लाखी दूंगा मु, ने दुन्ना में दई दूंगा। थारे हिसाब ती सूखी लीजे ने खाई लीजे। तू तो कह रे रस ही रस सूख्या करे वण में जी, तो गोलो खत्म ही नी वे वो तो। मारी सब बाटला तो भी खत्म कराने के। 10 रुपया में गोलो दी रो मु, 100 रुपया थोड़ी दी रो कई। ओ सुस्की वाला, काओ सुस्किया कतरे रुपया लिया? अरे बा, 10 रुपया को एक गोलो यो। वेगा रे, 10 रुपया कई वेगा रे एक मुट्ठी बर्फ का? ए, पाणी तो फ्री मल रियो रे प्याऊ पे, ने सब ठंडो पाणी पी रिया, अणी बर्फ का 10 रुपया ली रियो यार तू। कई कलर मा मीठी चाशनी है तो, घणा वे 10 रुपया। माके जमाना में मी सारना सारना ना आठना आठना गोला खाता रही, सुस्किया, पाणी वाली सुस्की खाता मी, 10 पैसा की ना सारना की ना आठना की मलती। वा की वा तने बर्फ के गोला के हरी कर दिया पे। अरे 10 तो घणा वही जा रे दादा। काओ बर्फ वाला? अरे, मारे फ्रिज में नरो बर्फ पड़ियो, जमाई रख्यो माने। मु ल्याऊं ने तियानी मशीन में पीसी ने कलर लाखी ने दई दीजो 5-5 रुपया में। बोलो, लाऊं कई? ओ बा, ओ ना ना, सारना ने आठना ने 5-5 रुपया में बर्फ का गोला नी आ कई। ने री बात बर्फ की, तो घर ती बर्फ लई ने मु रंग लाखूंगा ने कलर लाखूंगा थाके। रेवा दो, ती कलर की बाटली लई जा ने घर में वणीने खाई लोगे। मु यहाँ आयो हूँ गोला वेसवा, 10 रुपया को गोलो है ने मारे हिसाब ती कलर लाखूंगा मु। बार बार कलर नी पड़ेगा, लेणो वे तो लई लो, नी तो कई बात कोनी। जीचा, ओ जीचा, मु भी गोलो खाऊंगा। काल सोरी अगरबत्ती, ए नगावलो बर्फ है, सर्दी वी जा, कई खावे। ए घरे दूध उकाल लांगा ने शक्कर लाखी ने फ्रिज में मेल लांगा। एक नंबर लागेगा आइसक्रीम। ए, मु नी, मु जीचा, अब तो गोलो, बारिश का मु दूध की नी खाऊंगा। मु तो अणमें घणो बढ़िया लागे, लाल, पीली, गुलाबी, सब कलर लग खाऊंगा। सुस्की वाला, ओ, ज्यादा दांत मत काढ़ो, दई दो दो सुस्किया। एक मु ई खाई लूंगा ने सोरी खवाड़ लूंगा, फोड़ा पाड़ती सोरा सोरी। वाह, वणाओ दो गोला, वणी दो। हऊ कलर लाखजो, कंजूसी मत करजो। अरे, मु अणी वात का दांत काढ़ रियो बा कि कोरो बर्फ है, पण अणमें जो मु कलर मलाई रियो है, मिठास मलाई रियो है, अणको तो स्वाद है अणमें, बर्फ को थोड़ी है कई, बर्फ तो खाली ठंडो कर रियो अणे। वणी कलर वण के ने मली बर्फ के ने जो स्वाद दे नी, वणी स्वाद को तो आनंद है बासे। ने रोज रोज खाई रिया कई। अरे कदी हात आठ दन में एकादी बार खाई लो, उनारो है वहां तक। नानी, ले लई जा थारे बर्फ का गोला। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बता दो आपे वीडियो कसो लाग्यो।